Mejuah-juah man bandu kerina kam, teman-teman pendita, pertua, diaken, bage pe detaser si ersikap-sikap kam lako mabai sermon khotbahta i bas Minggu tanggal 9 bulan Agustus tahun 2026 enda. Berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan sermon khotbah man bandu. Janah man bandu kekelengen Tuhan si enda denga muat bagin i bas channel enda, ula lupa subscribe-ndu channel enda janah bagiken man nterem temanta, gelah reh buena kalak si tersampat i bas kehadiren channel sermon enda. Mari kekelengen Tuhan, si benaken alu ngoge ogenta si ibuat i bas Lukas 2 ayat 36 seh 38. Lukas 2 ayat 36 seh 38, bagenda nina katana, "Lit sekalak nabi diberu, si enggo metua kal, gelarna Hanna, anak si Panuel, i bas suku Aser nari. 7 tahun dekahna ia erjabu. Anna enggo mbalu, umurna genduari 84 tahun. La pernah nadingken Rumah Tuhan. Suari berngi ia muji Tuhan alu ertoto ras erpuasa. Asum Simeon masu-masu anak e, reh Anna ndeheri Jesus. Ikatakenna bujur man Dibata, janah iturikenna kerna anak e man kerina kalak si nimai-nimai warina Jerusalem ibebasken Dibata." Seh i jenda. Jadi bagi semalna kekelengen Tuhan, si bahas lebe ogenta enda maka kari si bahas bahan khotbahta. Jadi kekelengen Tuhan, ise kin Anna enda, jadi penungkunen rusur. Janah Anna e me diberu si peteluken, ntah pe si terakhir, si ibahas Alkitab terkait ras Natal. Sada kam, adi ngerana kita kerna Natal, tentu si pemena kal lebe si bahas kita e me Elisabet. Elisabet nande Johanes Peridiken, ia lebe si bahas kita, jenari maka si peduaken Maria, enda nande Tuhan Jesus, ras diberu si peteluken si isingetken i bas Natal, tah pe seputar Natal, e me sekalak nabiah nina tah pe nabi diberu, gelarna Anna. Adina kisah Maria ras Jusup terungkap 40 wari kenca kelahiran Jesus, erkiteken Maria ras Jusup e me kalak si bujur, ras ia matuhi hukum padan si dekah. Hukum e ngataken maka sekalak nande si mbaru mupus ntah pe melahirken harus maka ibabana persembahen ku Rumah Pertoton, kenca anakna tubuh. Ras maka nina, adi lit orang tua si mbaru, harus ka maka ibabana anakna si sintua gelah ipersembahkenna man Tuhan. Enda banci sioge i bas Lukas 2 ayat 22 seh 24, bage pe Imamat 12 ayat 6 seh 8, ras Keluaren 13 ayat 2. Asum keluarga si kitik enda nina ituriken masuk ku bas halaman Bait Allah, ia ideheri nina sekalak dilaki si tergelar Simeon. Kita la meteh asakai umurna Simeon enda, tapi jelas ia arah berita Pustaka Si Badia enggo metua kal. Janah nina beritana maka Tuhan enggo ngataken man Simeon maka ia labo mungkin mate adi lenga sempat ia jumpa ras Mesias, ntah pe Kristus, Lukas 2 ayat 26. Ras kenca iangkipna nina bayi Jesus e, ikatakenna maka ia enggo banci mulih ntah pe lawes alu dame, erkiteken matana enggo ngidah keselamaten bas Dibata nari. Lukas 2 ayat 29 seh 30. Enda labo kata-kata sekalak dilaki si umurna 20 tahun, enda pasti kalak si enggo metua, erkiteken si e maka enggo cakapkenna kerna wari kematenna. Jenari Simeon ngeramalken maka nina gia Jesus jadi terang man bangsa-bangsa si labo Jahudi, geluhna ntah uga ia ngpekeke ntah pe ndabuhken mbue kalak i Israel. Ras maka nina pedang nandangi nustus pusuh Maria, adi sioge Lukas 2 ayat 32 seh 35. Enda sada nubuaten kerna berita ceda ate si pasti inanami Maria asum kari Jesus mate bas kayu persilang. I bas paksa si e, i bas waktu si berketepaten, reh me nina sekalak nabiah ntah pe nabi diberu si gelarna Anna. Arti Anna e me kemurahan hati ntah pe anugerah, grace. Jadi Anna ras grace e seri. Tapi mbue kalak si la tek maka ia ipasu-pasu erkiteken pitu tahun kenca perjabunna, ikataken maka perbulangenna mate, ayat 36 seh 37. Jenari katakenna maka ia lanai pernah erjabu kenca kematen perbulangenna, ras sedekah piga-piga puluh tahun, ikerikenna me waktuna i rumah Tuhan. Nina ndai pustaka, la pernah ia nadingken rumah Tuhan. Ia lalap ringan i sekitar rumah Tuhan, nembah ras ngelai Tuhan. Jadi pasti me tandai Anna ise Simeon. Jadi asum idahna Simeon ngerana kerna sekalak anak si sangana iangkipna, mis ia ndeher, berarti berita enggo memang etehna. E maka ia pe ngataken bujur, maka penebus e enggo reh. Ngataken bujur man Dibata, maka penebus e enggo reh. Gia kata-katana la isuratken i bas Pustaka Si Badia, tapi la lit bagin bas Alkitab si deban si ningetkenca, ia isingetken telu ayat gendek ngenca i bas Pustaka Si Badia. Jadi kai si banci sipelajari dage arah diberu enda? Aspek kegeluhen kai si banci isoroti Lukas i jenda? Lit piga-piga si banci sipertimbangken terkait Anna sekalak diberu nabiah si banci sibaba ku bas khotbahta, e me si pemena uga ia ndalani geluhna, si peduaken uga ia menanggapi ntah pe ngalaken kiniseranna, ras ku ja ia ncibalken pengarapenna. Mari sibahas sada persada. Si pemena lebe tentu sibahas uga si Anna ngkeriken ntah pe menjalani geluhna, ngabisken geluhna. Ikataken maka puluhen tahun ia tading i Rumah Pertoton. Si pemena tentu usulen kami arus sipertimbangken uga ia ngabisken geluhna, sengaja enda iangkat Lukas, maka Lukas nehken man banta ia umurna 84 tahun, adi sioge ayat 37. Arus iakui maka lit piga-piga perdebaten kerna si enda erkiteken struktur kalimat i bas bahasa Junani mungkin niratken maka ia e me sekalak janda selama 84 tahun. Lit piga-piga pendapat, umurna nge 84 tahun, ntah ia mbalu e enggo 84 tahun. Adi ia mbalu e enggo 84 tahun, ertina umurna enggo sekitar 105 tahun. Tapi erkiteken telu ayat ngenca nuriken kerna ia, la cukup informasi man banta, umurna nge ndia 84 tahun, ntah ia mbalu e enggo 84 tahun. Tapi setidakna sieteh maka i bas budaya asum si e, adi diberu biasana lampas kal erjabu. Ras informasi si jelas si dat, 7 tahun kenca perjabunna, mate perbulangenna. E maka Anna enggo ngkeriken ertahun-tahun waktuna. Kenca kematen perbulangenna sekitar umurna 20-en tahun, ia enggo menaken ngelai i Rumah Pertoton Tuhan. Jadi, adina sinin umpamana i bas 1 Timotius 5, i ja Rasul Paulus ningetken maka kerna diberu si mbalu i tengah-tengah Rumah Pertoton, misalna sioge 1 Timotius 5 ayat 5, "Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata, ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat." Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu. Enda isingetken, adi diberu si enggo tuhu-tuhu mbalu nina, ia la saja mbalu, tapi mesera kal geluhna. Oke, lang lit kang diberu si mbalu, tapi bayak. Enda Anna enda masuk ku bas diberu si tuhu-tuhu mbalu. Enda me Anna, tiap wari ia ngelakoken perdalanen ku Rumah Pertoton. I bas Rumah Pertoton, i je me ia ringan, secara pribadi ras i lebe-lebe jelma si nterem, ia ertoto, erpuasa, ernubuat, ras ngarahken kerina kalak man Kristus, si nandangi nebusi kerina dosa, ras nebus Jerusalem arah penindas-penindasna. Nah, enda me ikerjaken Anna i bas sisa geluhna. Janah sidah maka labo iakap Tuhan sia-sia geluh Anna. Asum kita mempelajari tokoh-tokoh Alkitab, perlu kang kita mundur selangkah guna nggejapken maka kerina tokoh-tokoh i bas Alkitab ndalani kiniseran kegeluhenna. Ia tuhu-tuhu bali bagi kita manusia si deban. Anna sidah informasi i bas Pustaka Si Badia enda maka umurna nina enggo saitun, enggo lanjut usia, ras bagi Simeon, Anna erpengarapen kal nandangi Juru Selamat si nandangi reh, ope ia mate. Ia la nimai seh ulang tahunna pewaluh puluhken maka je aktip ia muat bagin i bas Rumah Pertoton. Tapi ia bage mate perbulangenna, je mis buatna keputusen guna ngelai bas Rumah Pertoton. Iusahakenna ndarami pengarapen i Rumah Pertoton, ngkeriken sisa geluhna mulai kin umur 20-en tahun, ras seterusna seh ia seh 84 tahun ia i Rumah Pertoton. Asum mungkin diberu si deban sibuk mbangun keluargana ntah pe mata pencarinna, Anna sibuk muji-muji Tuhan, menam kerina umur geluhna, ikerikenna nina i bas Rumah Pertoton. Ras jelas, jelaslah si teh alu bage maka uga perasaan Tuhan man bana. Alkitab e me kitab si nuriken kerna perasaan Tuhan. Ras asum Alkitab nggambarken secara positif, kita ndatken gambaran sekilas kerna pusuh Tuhan. Maka keleng nge ate Tuhan Anna. Ngena nge ate Tuhan kegeluhen si dalani Anna, ras ngena ate Tuhan keputusen si buat Anna. I ja Anna nina i bas bahanta enda mprioritasken Dibata. Alu kata si deban, enda penghiburen ka pe man banta kerina erkiteken enda Minggu Saitun. Si man kataken i bas bahanta enda maka Tuhan sama sekali la pernah erpengakap maka kegeluhen Anna sia-sia. Nterem kita mungkin berpendapat kegeluhen Anna sia-sia, erkiteken umur perjabunna la ndekah. Nguda denga kal enggo mbalu. Tapi man Anna lang. Sisa geluhna ikerikenna i Rumah Pertoton, ngelakoken pertoton man Tuhan. Uga ia pasti nehken pelayanen sedekah, bage dekahna man kalak si reh ertoto ku Rumah Pertoton. Anna enggo erban keputusen i bas engkeriken sisa geluhna guna mprioritasken Dibata. Tentu enda pe sada penghiburen ras motivasi man kekelengenta Saitun-Saitun GBKP, gelah engkeriken waktu ntah pe sisa geluhna mpedeher diri man Tuhan, ndatken kedamen mungkin si enggo ndekah la idatna, ras muji-muji Tuhan ibahanna, dahinna, i bas sisa geluhna, bali bagi Hanna. Asangken erjam-jam engkeriken waktu guna nangkeli ntah pe merenungi nasib ntah pe menyesali jalan hidup, Hanna memilih mengkeriken waktuna rukur positif, ndeher ras Tuhan, ertoto man Tuhan, menyibukken diri bas Rumah Pertoton, jelas-jelas maba kedamen si sempurna man kegeluhen si Hanna. Si peduaken pesan si banci siidah arah kegeluhen Hanna e me uga ia ngerespon rasa sakit si ialamina. Pastilah sebagai sekalak diberu si nguda denga, jenari 7 tahun ngenca ngenanami umur perjabun, sebagai janda si seh kal ngudana, i bas dunia Alkitab siidah kita maka kegeluhen sekalak janda i bas jaman si seh kal demna ancamen, em si isingetken Paulus maka kalak si tuhu-tuhu mbalu, selain miskin, ia la aman geluhna, ia murah kal menjadi target kalak si jahat, e maka sidah uga Anna luar biasa kal merespon rasa sakit si ialamina. 7 tahun kenca perjabunna perbulangenna mate, tapi itanggapina e labo menyesali diri, tapi mperembak dirina man Tuhan, mpedeher dirina ku Rumah Pertoton, ras nina la pernah itadingkenna Rumah Pertoton. Enda ngataken maka gia kematen perbulangenna sada perbeben si luar biasa menyakitken man bana, tapi itambarina bana alu cara mpedeher dirina man Tuhan. Alih-alih nyalahken Dibata i bas perbeben si nanamina, Hanna justru muji-muji Tuhan. Tiap wari ia mereken dirina, mendonasiken dirina man Tuhan. Bali bagi Maria, idonasikenna dagingna guna ketubuhen Juru Selamat, Hanna pe isumbangkenna dirina guna nehken puji-pujin man Tuhan. Sidah maka Hanna ngkeriken masa-masa ia mbalu, ia jadi janda e, lako masa-masa nehken puji-pujin man Tuhan, nehken pengarapen man Tuhan. Teridah maka ia nehken pengarapenna tuhu-tuhu ku bas tan Tuhan. Ola lupa ayat 36 ngataken maka Anna e me sekalak nabiah. La mbue isingetken nabiah i bas Alkitab, ope jaman Jesus. Enda me Hanna me nabiah si pelimaken isuratken i bas pustaka kenca Miriam, turang Musa, Keluaran 15 ayat 20, Debora, Hakim 4 ayat 4, Hulda, e me si bernubuat man Raja Josia, 2 Raja-Raja 22 ayat 14, ras ndehara Jesaya, e me Jesaya 8 ayat 3. Sekalak nabiah bagi Hanna pasti ia terpusat man Pustaka Si Badia, ntah pe terpusat man Rumah Pertoton, nehken pengarapen man Tuhan. Enda banci sinin, ituriken i bas ayat 38. Uga ia pe nehken pengarapen kerna Israel, tah pe kerna Jerusalem man Tuhan. Sebagai nabiah tentu enggo melala kesadaren ieteh Hanna kerna berita-berita bas Pustaka Si Badia asum si e, kerna nubuat, maka nubuat Jesaya maka i bas kesusuren Daud, si igelari Tunggul Isai, arah sekalak nande si so keliamen, reh me pagi Juru Selamat, adi sioge Jesaya 7 ayat 14. Maka jelas-jelas sidat ku ja Anna erpengarapen, ras sekalenda bage idahna Simeon ngangkip sekalak anak, tersadar ia, maka enda me si isingetken Simeon, e maka segera ideherina Simeon. Enda me lebe, kekelengen Tuhan, piga-piga keterangen si banci siidah arah kegeluhen Anna, si lit i bas ogenta Lukas 2 ayat 36 seh 38. Janah mari ka sibahas dage khotbahta, Masmur 71 ayat 17 seh 24. Bagenda nina katana, "Kitik-kitikku nari iajarindu aku, o Dibata, janah seh ngayak genduari kuturiken perbahanenndu si mejin. Genduari, o Dibata, aku enggo metua dingen ubanen. Ola kal aku tadingken. Temanilah aku, maka ngasup aku ermomo kerna kuasa ras kinimbisanndu man kerina kesusuren si nandangi reh. Kinibujurenndu, o Dibata, seri ganjangna ras langit. Mulia kap perbahanenNdu, ise kin bagi Kam? Nggo idabuhkenNdu man bangku kiniseran si mberat, tapi gegehku iulihkenNdu me, dingen ipekekeNdu aku i bas kuburen nari. ItambahiNdu man bangku kemulian, jenari iapuliNdu ka aku. Tuhu kupuji ateku Kam alu kulcapi, kupuji ateku kesetianNdu, o Dibatangku. Alu sora kulcapingku kupersembahken man baNdu ende-enden, o Si Badia nu Israel. Ersurak aku dem keriahen, janah kungendeken ende-enden pujin man baNdu. Geluhku rende ersurak, sabap enggo aku ipulahiNdu. Gedang-gedang wari ateku ngerana kerna kebenarenNdu, sabap kalak si atena meneken aku enggo italuken dingen ijurukenNdu. Kekelengen Tuhan, lit sada kalimat si menarik i bas bahanta Masmur 71 enda, adi sioge misalna i bas kalimat si pemena ayat 17 nina, "Kitik-kitikku nari iajariNdu aku, o Dibata." I bas bahasa Indonesia nina, "Engkau telah mengajariku sejak masa mudaku." Pemasmur nuriken keberuntungenna maka ia ipasu-pasu Tuhan, erkiteken ia nggo ngikutken Tuhan ras erlajar kerna Tuhan mulai kin ia nguda denga. Enda igejapken pemasmur enda bermanfaat kal man bana, seh i bas masa ia nggo metua janah ubanen, ntah pe masana nggo ia saitun. Iberitakenna nina karya-karya Tuhan si luar biasa menakjubken. Jadi isingetken pemasmur jenda pentingna maka ia ididik muda denga mulai nuduhken, maka terus-menerus secara konsisten ialokenna pendidiken kerna kiniteken si erbahanca maka iakukenna Tuhan me si ngajari ia mulai kin ia nguda denga, janah igambarken dirina tempa-tempa ia bagi sekalak ajar-ajar ntah pe murid si lanai perlu ndarami sekolah si deban, erkiteken guruna, sang guru dalam tanda kutip pe labo pernah ia nina nadingken ajar-ajarna. Janah selanjutna ikatakenna, ayat 18, "Genduari, o Dibata, aku nggo metua dingen ubanen. Ola kal aku tadingken." I bas bahasa Indonesia nina, "Ketika aku tua dan beruban, ya Allah, janganlah Engkau meninggalkan aku, sampai aku dapat menyatakan kekuatan-Mu kepada generasi ini." Jadi ia ertoto gelah Tuhan tetap hadir gia ia enggo metua, janah tetap mpengasup ia gelah lit gegehna nuriken ise kin Dibata man generasi si mbaru. Enda luar biasa kal enda. Enda semacam ngajarken maka menjaga hati tetap muda meskipun umur sudah tua. Ertina, ia tetap lit keterpanggilen bas dirina lako tedis i samping kaum muda. Menyemangati kaum muda, menguatken keberanian kaum muda, alu nuriken turi-turin kerna gegeh Tuhan, pengalamen-pengalamen Tuhan si mbisa si pernah idahna. Sebalikna mungkin sada hal si menyedihken, adi reh tuana kita, reh pesimisna geluhta. Ntah reh tuana kita, kita hadir guna menurunken semangat kalak si nguda. Tapi justru sebalikna nina, ia idilo guna memotivasi, merangsang visi ras menginspirasi kaum-kaum muda. Jadi enda semacam sada tekad si luar biasa kal ipeseh kehadiren kalak si nggo metua, e me mereken nasihat-nasihat, pengajaren-pengajaren, semangat-semangat, motivasi-motivasi arah pengalaman geluhna, gelah kalak si nguda reh tambah-tambah semangat geluhna, labo mpekitik kalak si nguda si erbahanca ia kebenen semangat, ntah mbanding-bandingken dalam tujuan menyudutken kalak si nguda, sambil membandingken ia si nggo metua, ndoh kal hebaten, ndoh kal lebih telaten menghadapi hidup asangken si nguda. Jenari di sioge ayat 19 seh 21 reh nina, "KinibujurenNdu, o Dibata, seri ganjangna ras langit, mulia kap perbahanenNdu, ise kin bagi Kam? Nggo idabuhkenNdu man bangku kiniseran si mberat, tapi gegehku iulihkenNdu me. Dingen ipekekendu aku i bas kuburen nari, itambahindu man bangku kemulian, jenari iapulindu ka aku." Jadi enda pemasmur merenungken i jenda uga kinibelinen Dibata si pemena e me erkiteken keadilenNa si lain ras keadilen manusia. Ndauh i babo keadilen manusia si ilakoken Dibata. Jenari ikatakenna, "Ise kin bagi Kam? La lit ise pe si menyerupai Tuhan. Ia kekal rasa lalap. La lit ise pe si lit bagi Ia ope Ia, ras la lit ise pe bagi Ia kenca Ia." E maka enda sada berita si luar biasa, e maka ikatakenna, "Ise kin bagi Kam?" Enda kekagumen si luar biasa kal i bas pemasmur. Janah selain si e, enggo tuduhkenna maka gia ijinkenna kesusahan-kesusahan si mbelin reh man kegeluhen pemasmur, tapi ipekekena ia mulihi. I bas bahasa Indonesia, "Menghidupkan aku kembali," nina. Jadi adi alu bahasa si singkat, jenda pemasmur ngatakenca maka ula pernah kita meraguken Tuhan. Ula pernah kita ngataken maka Tuhan nadingken kita ras ngelupaken kita. La pernah Ia lawes nadingken kita, justru Ia menghidupkan kembali yang mati, membangkitkan kembali orang yang sudah di dalam kubur, nina. Artina, "Ipekekendu aku i bas kubur nari," ngatakenca maka, "Sempat bene semangatku, sempat mate semangatku, tapi kehadirenndu Tuhan terus-menerus mpegeluhsa ka ulihi." Enda ide si luar biasa kal bas Masmur enda, maka ia ngatakenca, Tuhan ngelakoken hal-hal si mbelin, ras enda idah Masmur i bas pengalaman geluhna, ras enda me si ipindokenna man Tuhan, ola kal sia-sia pengalaman e enggo nanamina, pakekennalah pengalaman e lako ngajarken generasi si terngudan, tah generasi si mbaru. E maka di sioge selanjutna iturikenna ayat 22 misalna, "Tuhu kupuji ateku Kam alu kulcapi," ras seterusna, enda ngataken maka lanai lit respon si deban si terban pemasmur enda selain muji-muji Tuhan alu sorana, muji-muji Tuhan alu alat musik, ende-enden si pesehna man Tuhan. Janah ikatakenna maka ia dem alu kemalemen ate ngidah kai si enggo lakoken Tuhan man bana. Janah, "Dilahku," nina, "dilahku." Adina sinen i bas bahasa Karo ayat 23, "Ersurak aku," adi bas bahasa Indonesia, "Lidahku juga akan menceritakan kebenaran-Mu." Enda ngataken maka labo tersinikken aku nuri-nuri kerna uga belinna perbahanenndu ngarak-ngarak aku sedekah wari enda. Endam pe pengarapenta man Saitun GBKP, erkiteken enda Minggu Saitun, maka pengalaman geluh si mbue si enggo idalani Saitun GBKP, ipakekennalah e lako memotivasi kita si nguda denga, gelah kita si nguda denga pe tetap semangat, tetap keke i bas kuburen dalam tanda kutip enda ndai, gelah alu bage kehadiren Saitun tuhu-tuhu memang jadi pendoa-pendoa, pemberi-pemberi semangat man perpulungen, erkiteken temanta pe enda ermomo kerna kuasa ras kinimbisan Tuhan, siarapken maka Saitun GBKP makeken waktu si tersisa i bas geluhna jadi kesempaten ermomo, ermomo ras ermomo kerna kuasa ras kinimbisan Tuhan. Bagendam kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si banci ban kami, mbera-mbera cataten enda lit gunana man banta kerina, janah ikataken kami mejuah-juah man banta kerinana.